Boa noite ba ita hotu, i ba komunidade tomak ne'e, i boa noite ba xefe foun, boa noite ba señór, Sua Exelénsia. Ha'u-nia pergunta, ha'u hakarak, hanesan ha'u sujere. Karik bele iha website OCTA nian, tanba kuaze iha ne'e, ita hotu ho pasaporte Timor, no mós ho pasaporte portugés. Tanba dala barak, pasaporte Timor, atu trata pasaporte Timor kuandu bainhira válidu liu ona, por fato moras. Aumenta tan karik. Tanba natoon hanesan atu ba trata sira la iha informasaun, araska, tanba ida-ne'e presiza tau ida-ne'e, tanba ida-ne'e kapás tanba OCTA halo buat ne'ebé di'ak. Ha'u sujere de'it, deskulpa. Obrigada. Obrigada. Sin, ami sei aumenta tan informasaun ida-ne'e ba iha seksaun imigrasaun nian. Maibé iha ne'ebá, tanba nakukun liu, ou ahi naroman liu, ita ladún haree, alin naran Jessica, tanba balu ne'ebé, sira ne'ebé mak kaer pasaporte portugés, mak iha difikuldade iha língua atu halo markasaun ou atu halo ajendamentu, bele kontaktu mós ba nia, nia sei ajuda hodi halo appointment ho be ita-nia konsuladu, hodi bele ba be trata renova pasaporte portugés. Maibé ami sei tenta nafatin, ami sei tau informasaun ne'ebé mak presiza iha Tecno, tau bem ba mós. Obrigada. Pasaporte Timor ami entrega ba governante, mak bele hatán karik. Sin. Pasaporte Timor? Ya. Di'ak. Hanesan pasaporte Timor, embaixada ne'e reprezentante Estadu ou governu portugés ne'e iha diáspora, inkluzive iha Londres ainda. Hanesan reprezentante governu nian, pasaporte Timor ne'e, nia kompeténsia tomak para emite pasaporte, halo foun ka, ou renovasaun, bainhira mate ona, kaduka ona ne'e, ne'e kompeténsia Ministériu Justisa nian, até momentu ne'e. Embaixada la iha, lei la fó, seidauk autoriza embaixada atu emite pasaporte. Problema ne'e. Ami hanesan diplomata, hanesan seguransa, hanesan timoroan, i ne'e ami ho ita-boot sira-ne'e hatene problema ne'e. Hakarak halo. Lei mak seidauk iha para fó dalan. Espera katak tempu besik mai, tempu ida mai, Ministériu Justisa bele hakarak loke posibilidade ne'e. Atu Ministériu Negósius Estranjeirus, através de embaixadas, bele emite pasaporte. Ne'e pasa, iha momentu ne'e, lei sei fó dalan ba Ministériu Justisa. Iha mákina atu imprime dokumentu dala pasaporte ne'e, iha Ministériu Justisa de'it. Ne'e, iha embaixada to'o agora, ita Timor nia embaixadas, ou hamutuk embaixadas ka, tem representações iha diáspora hamutuk por volta 30 embaixadas. Seidauk ida iha kondisaun atu bele imprime pasaporte, atu halo foun ka, ou atu renova, la iha. Problema ne'e. Ami, embaixada depende ba kapitál. Se posibilidade ne'e kapitál loke dalan, ami la iha problema. Ami, problema ne'e iha, urjente. I ke ne'e, ita hotu hatene. Kenapa? Anos atrás, talvez tinan lima mak ka, ou tinan permisu tinan rua, ema tenke mai. Mai dala ida mai. Mai depois de formação, fui andar com ele. Vise-ministru justisa. Ou tékniku ida, tékniku ne'e hira mak tolu haat ne'e, atu mai, derrepente de'it, mai parte de programa traballu ne'e. Komesa husi Londres, se não me engano, ne'e, sensado, por Londres. To'o semana ida, semana ida baru hari, pois, kada semana kedas, programa ne'e, de embaixada ba, semana, loron ida, halo pasaporte 50 de'it. Ida-ne'e maka problema, imi tenke koordena halo be, programa kamu tenke koordena embaixada. Ami embaixada maka hatene problema ne'e saida. Nesesidade be timorense ne'e pasaporte ne'e hira, ami hatene. Nesesidade boot, imi mai lori halo simples, ne'e saida. Jadi, imi mai ida, imi mai foti problema, imi ida, ami sala. Ami la halo lai. Problema ne'e. Ami-nia resposta mak ne'e. Obrigadu. Ha'u hakarak hato'o ba Señór Prezidente, Señór Embaixadór, katak ami iha tinan ne'e, ami trata ami-nia oan sira-nia pasaporte iha Londres. To'o iha ne'ebá, ami konsege halo duni, maibé ami halo pasaporte ho BI dala ida, mas to'o agora ami seidauk hatene BI ne'e di'ak ka lae, ami seidauk hatene informasi sobre ne'e. Ami telefone mai dulu. Obrigadu. Di'ak, obrigada. Boa noite ba ita hotu. Relasiona ho pasaporte ne'ebé mak kaduka, primeiru atu akresenta de'it saida mak ohin señór embaixadór hato'o, katak neste momentu embaixada seidauk iha aparellu atu emite pasaporte RDTL. Maibé karik iha konfirmasaun husi Ministériu Justisa, hanesan mós tinan kotuk, embaixada sei publika liuhusi pájina Facebook embaixada nian. I hare fali ba dokumentus ne'ebé mak trata ona iha tinan kotuk. Ami tenta nafatin husu ba iha ekipa Ministériu Justisa ne'ebé mak mai, tinan kotuk sira mai iha ekipa rua. Primeiru konsentra de'it iha Londres, ne'ebé maka ita-boot sira hatene situasaun iha ne'ebá ladún di'ak tanba fatin embaixada la adekuadu atu atende aplikante sira ne'ebé mak númeru boot. Nune'e iha fali fulan Novembru, sira konsege vizita sidade tolu, Peterborough, Oxford, no mós Dungannon. Maibé até agora, situasaun ne'ebé mak ohin señór hato'o, la'ós preokupasaun Oxford nian de'it, tanba sira husi Dungannon mós até agora dokumentus BI seidauk to'o mai. I ami tenta follow up nafatin ho ekipa Justisa, katak aleinde pasaporte ne'ebé mak momentu ne'ebá presiza urjente, urjente tebes, iha mós sertidaun nasimentu RDTL, no mós BI, ne'ebé mak até agora sira seidauk haruka fila fali mai. Informasaun ne'ebé mak sira fó ikus liu maka pasaporte ne'ebé mak ami konsege distribui iha kada sidade. Maibé falta ida ne'ebé mak ami tenta atu identifika, señór Dahonara Molasco. La hatene se pertense ba komunidade Oxford nian ou karik iha komunidade seluk. Até agora seidauk bá foti sira-nia dokumentus. I ba BI, hirak ne'ebé maka trata iha 2019. Iha lubuk ida ke ami ohin hirak publika iha tinan kotuk desde Abríl, barak mós seidauk konsege bá foti fila fali sira-nia dokumentus. Entaun, ami enkoraja fila fali, karik hirak ne'ebé maka trata iha 2019, maibé seidauk hetan sira-nia BI, bele telefone ou bele email mai iha email embaixada nian. Nune'e ami bele hatene katak ita-boot presiza dokumentus ne'ebé mak momentu ne'e halo tone iha 2019. Aproveita mós iha oportunidade ohin kalan ida-ne'e, hakarak enkoraja mós ba ita-boot sira, hanesan ohin ha'u sente señór embaixadór informa tiha ona. Relasiona ho formuláriu rejistu konsulár ne'ebé maka antes ne'e embaixada publika, ami nota katak iha balu ke sei iha konfuzaun ba informasaun ne'ebé mak ami presiza. Maibé atu karik hanesan ohin embaixadór hato'o, se tuir ita-boot sira-nia hanoin informasaun ne'ebé mak ami presiza ne'e komplika, komplikadu tebes, ou presiza halo simplifika liután, bele hato'o sujestaun sira-ne'e mai ami, nune'e ami bele simplifika fila fali formuláriu ne'ebé mak ami hato'o. Maibé objetivu husi formuláriu rejistu konsulár ne'ebé mak ami hato'o antes ne'e, hakarak atu hatene de'it dokumentus sidadania ne'ebé maka ita-boot sira neste momentu kaer, ida ne'ebé maka karik kaduka ona, i karik presiza atu renova, nune'e bele sai hanesan baseline ida, baze ida mai ami, para ami bele ezije nafatin ba ekipa justisa, katak neste momentu ita-nia sidadaun ho númeru X presiza tebes atu renova dokumentu sira hanesan ne'e. Tanba informasaun ne'ebé mak justisa hato'o katak sira rona dehan antes ne'e, ema barak tebes maka dokumentus kadukadu. Maibé na realidade, wainhira sira to'o, ema ne'ebé maka aplika ba iha pasaporte, BI, no mós sertidaun moris RDTL, la tuir espetativa ne'ebé maka Ministériu Justisa nian iha. I sira informa mós katak sira fó tempu ona kuaze semana ida resin nia laran. Maibé númeru ne'ebé maka sira espera atu atinje mais de 1000 ou 2000 e tal, mas na realidade la to'o númeru ida-ne'ebá. Maibé ami husu mós ba ita-boot sira, pedimos aproveita liuhusi Otka nia website ohin señora Eni hato'o, karik ita-boot sira rejistu, i bele mós fasilita ona mai ami, nune'e bele hatene kada sidade, mais ou menus, dokumentus, pasaporte, sidadaun hira mak presiza atu renova. Nune'e ami bele konfirma ba iha Ministériu Justisa. Obrigada.